Áy, Jańabay. Há? Áńgimelesip otırayıq. Awa. Jaqında, He. klasstıń balaları menen usınday qarmaqqa bardıq. Oho. Qarmaq qurıp otırsaq, He. bir gezleri biziń qarmaq sómirip ketti. Oho. Al endi saǵan ótirik, maǵan ras. 8 metrlik ılaqa usladım al. 8 metrlik? 8 metr shıqtı. Rustem aǵa, ol esh gáp. Bizler hám ótken háptede Muratbek, Tolik, Batır, Raxat, Sarujinege bardıq bizler balıqqa. He. Men de qarmaǵımdı tastap otırman. Bir waqıtta meniń qarmaǵım simireyip ketti ǵo. Al, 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 al. Bılay tartıp atırmız, bılay tartıp atırmız. Úshewlep tarttıq, kúshimiz jetpedi ǵo. Eń keyinde kran mashin shaqırdıq ǵo. How? Awa, kran mashin shaqırıp, kran mashin bir waqıtta tartıp edi. Bayaǵı urıstıń waǵındaǵı debit ilindi al. Debit shıqtı ǵo. Hey, yaǵaw. Aw! Rustem aǵa, eki parı janıp shıqtı. Hey, yaǵaw, jadu. Mınawıń ótirik bolıp ketti. Men buǵan isenbeymen. Yaqshısı, sen baǵanaǵı 8 metrlik ılaqańnan 4 metr qayt, men de ana debittiń parın óshiremen. Ne deydi mınaw? Áke, nege jıynadıńız bizlerdi? Keldik ǵo mine, balalarıń. Eh, balalarım-ay. Aynanayın, balalarım. Ah. Qollarım uyıp atır. Qollarım uyıp atır. Áke, qolların qısayıq. Áke, qorqıtpań da. Ákejanım-aw, ne boldı, ákejan? Sizlerdi saqladım. Aha. Úyli-jaylı qıldım, baqtım, qaqtım, aynanayınlar-ay. Eh. Qorqıtpań, papa. Mına awırıw janǵa batıp baratır ǵo. Jaqsı bolıp ketesiz. Janǵa batıp kúnnen-kúnge. Sharshaǵansız ǵo. Futbol oynaǵım kep atır. Ay, ne futbol? Alaqsırap atır, alaqsırap atır. Alaqsırap atır, durıs, durıs, alaqsırap atır. Jaslıq, jaslıq. Aha, aha. Futbol oynaǵısı kep tur. Bas penen bir ursam ármanım joq. Ne, toptı ma? Ey, toptı ǵoy, toptı. Toptı, toptı. Alaqsırap atır, alaqsırap atır. Alaqsırap atır, durıs, durıs. Sizlerdi shaqırǵandaǵı maqsetim, jıynaǵandaǵı maqset, balalar. Erteń qapelimde qulap qalsam. Qoy, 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 qayaqtaǵını aytpań, ákejanım. Bir mal alıp qoyıń. Mal alıp qoyıń, kerek bolıp qaladı. Qoyıń, qoyıń, áke, aytpań onday sózlerdi. Baspaq alıp qoyıń, baspaq. Onday aytpań da, qorqıta bermeń, áke. Erteń kerek bolıp qaladı, albırap qalasız, albırap. Ne qılayıq, alayıq pa? Awa. Alayıq, alayıq, alayıq. Qoya bereyik, aytqanın qılayıq ákemizdiń. Aytqanın qılayıq, ne dese de sonı qılayıq. Yaqshı, ákejanım, yaqshı, yaqshı. Há? Há? Uf. Uf. Arasında basketbol hám oynaǵım keledi. Alaqsırap atır, basketbol oynaǵısı keledi. Sharshaǵan ǵoy endi. Durıs, durıs, oynań, oynań, oynań. Baspaq ákep qoyayıq. Baspaq, baspaq. Ákemizdiń wásiyatı ǵoy endi, ákep qoya bereyik. Ákep qoyayıq. Orınlaymız, orınlaymız. Orınlaymız, ákejanım, aytqanıńızdı qılamız. Basqa aytatuǵın zatıńız joq pa edi? Baspaq dep atırman, batpaq emes, baspaq. Awa, awa, baspaq, baspaq. Awa, baspaq. Basqa tapsırmańız joq pa? Yaqshı, baspaq ákep bereyik, yaqshı. Hey, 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 hey! Óziń óliwge kepseń ǵo. Á, jániwar, jániwar. Sennen de uyat boldı-aw. Wah. Assalawma áleykum, Rustem aǵa. Wa áleykum assalam. Aw, wa áleykum assalam. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Haw, haw, haw. Aman otırıs pa? Al, oń bolsın, al. Hawa, keliń. Ázzeti abıray, abıraydı ayırmaǵay. Amin. Allahu akbar. Al, qalaysızlar? Qalaysız, aǵa, harmań, aman otırıs pa? Toy zor ótti ǵoy, ya? Jaqsı ótti. Zor ótti. Hawa. Awa, awa. Qızımızdıń barǵan jerinde baxıtlı bolsın, baxıtlı bolsın qızımız. Áwmin, áwmin, aytqanıńız kelsin. Durıs pa? Awa. Hámme maqtap atır. Hámme maqtap atır. Hámmeniń awzında siz. Toy zor ótti dep atır. Haw, Rustem aǵa. Qızım, saǵındım. E, saǵınasań ǵoy endi. Qız bala degen úydiń qonaǵı. Ay, otır, qayaqtaǵını shıǵarmay. Durıs ǵoy, saǵınasań. Papa deytuǵın edi, paypa deytuǵın edi. Haw? Shay ákep qoyatuǵın edi. Qızım, saǵındım. Haw. Uyattı qoyıń. Haw, qız degen úydiń qonaǵı. Durıs, durıs. Endi baxtın oylaysań usı qızdıń. Solay emes pe? Durıs, durıs, durıs. Haw, jeńgem bar ǵoy endi. Shay-pay awqatına keledi. Baxıtlı bolsın de onnan da. Awa, awa. Endi bul durıs ǵoy endi, qız degen ákege jaqın, saǵınǵan shıǵar endi. Awa da. Keshe. Aha. Keshe zvonok qıldı. Aha. Telefondı alsam. Aha. Haw. Papa, qalaysań deydi. Haw. Qalaysań demey, endi ne deydi? Endi qızıń bolǵannan keyin aytadı ǵoy, qalaysań dep. Aynalayın, papa deydi. Qoy, qoy. Durıs, durıs. Qoy, Rustem aǵa, oy, jılay berme. Qattı saǵındı ma deymen, ya? Qattı saǵınǵan ekensiz. Qoya ǵoy endi. Kemedi shıǵar, ya? Ne? Ya? Yoq, kemes, oy, kemey-aq qoysın, haw. Baxıtlı bolsın, haw. Baxıtlı bolsın. Xojalıq sonıki endi. Endi onda kemedi deseń onda. Haw, kelmegey. Haw, kemegey, haw. Qoy, arasında kelip turadı ǵoy, saǵınsa kelip turadı. Qayaqtaǵını shıǵarıp. Mınaǵan ne boldı ózi? Ne boldı ózi? Haw, qayda? Qızımdı saǵındım. Qayaqqa ketti-ay mınaw? He. Ne qılıp atır? Hey, paqır-ay. He? He. Haw, uyqısı kelip jılap júrgen eken ǵo. He, solay ma? He, onda qayt. He, qoy, onda qayt. Dem ala bersin, qoy. Haw, awqat jep ketseńiz. Ya, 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 raxmet. Raxmet. Túsip. Túsip. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Otır. Aǵa, sizge kiyatır edim. Al, xosh xızmet. Pal ashasız ba? Tamır uslaydı dep edi. Pal-am ashamız, tamır-am uslaymız. Biz ádil sóyleymiz. Bizlerde jalǵan aytıw degen bizde joq. Solay ma? Al, ayta ber jumısıńdı. Men oqıwǵa kire alaman ba? Ay, endi, qosshım, tayarlansań kireseń. Jaqsılap tayarlanıw kerek. Haw, aǵa, onı ózim-ám bilemen ǵo. E, bilseń, ne kep tursań? E, qoy, kettim-á men. E, barshı-ay, bastı awırtpay. E, tayarlansań kireseń ǵo. Assalawma áleykum, aǵa. Keliń. Wa áleykum assalam. Qalaysız? Qarındas, ne jazǵanın oqıp jibershi. Qáne, 5 kilogramm kartoshka, 5 kilogramm piyaz, 3 banka gúrish, 2 kilogramm pomidor, 2 kilogramm kapusta, 1 shtuk chesnok, 1 pachka shırpı, 5 litr semechka may depti. Raxmet. Raxmet. Haw, toqta, toqta, aǵa. Haw, onda nege keldińiz? Ne ǵo, qarındas, biziń hayal vrach edi ǵo. He. Mınaw ne jazǵanına túsinbedim da. Sonıń ushın sizge oqıtıp atırǵanım edi ǵo. Boladı, saw bol.